to my YouTube channel ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཚང་མ་སྐུ་གཟུགས་གསལ་ཐང་ཡིན་གྱི་རེད། ཨ་ནི་རང་ཚོ་ཚང་མ་བདེ་པོ་བདེ་རྐྱང་ཡིན་གྱི་རེད། ང་ཡང་བདེ་པོ་ཡིན། ཨ་ནི་ད་དེ་རིང་གི་བརྙན་ཐུང་འདི་ག་རེ་རེད་ལབ་ན། ཁྱེད་ཚོ་གིས་ thumbnail ལ་བལྟས་ནས་ཁྱེད་རང་ཚོ་གིས་མགོ་ཚོད་ཡོད་ཀྱི་རེད། ཨ་ནི་ད་ངའི་གི་དེ་རིང་གི་བརྙན་ཐུང་འདི་ག་རེ་རེད་ལབ་ན། ཨ་ནི་ what is important, relationship of money? འདི་དེ་རིང་གི་བརྙན་ཐུང་འདི་རེད་བ། ཨ་ནི་མུ་མཐུད་ནས་གཟིགས་རོགས་གནང་། ད་ཁ་སང་ད་ངའི་གི་བརྙན་ཐུང་འདི་ཁྱེད་ཚོ་ལ་ཚང་མ་ཚང་རྐྱང་བཤད་ར། ཨ་ནི་ what is the important, relationship of money ལབ་ཡག་འོ་འདི་འདྲ་པོ་གི་བརྙན་ཐུང་གཅིག་ཐུང་ཐུང་བཟོས་ར། ད་ད་གི་ང་ཕ་གིར་ bang འདི་ལ་བསྡད་བསྡད་པ། Hello ད། ཨ་ནི་གཞུག་གི་ང་ཁྱེད་ཚོ་ལ་སྙིང་རྗེ། དཔེ་སྡིག་གི་རེད་ད། ma tia དྲན་པ། Sorry. ས་ག་ཟླ་བ་རེད་བ། ས་ག་ཟླ་བ་རེད་བ། དགེ་བ་བཏང་ར། ད་སོ་སོའི་སྦ་ཁུག་ནང་ཡོད་ན་དཔེ་ར། མེད་ན་དཔེ། སོ་སོའི་སྦ་ཁུག་ལ་དཔེ་བྱེད་ར། སོ་སོའི་སྦ་ཁུག་ལ་ཡོད་ན་ནི་བྱེད་རེད། མེད་ན་ནི་ཁ་བཙུམས་སྡོད་ར། ཨ་ནི་མེད་ན་ནི་མ་ཎི་འདྲ་པོ་བགྲངས། མ་ཎི་འདྲ་པོ་བསགས་སྡོད་ར། འོ་འདི་འདྲ་པོ་རེད། ཨ་ནི་ལབ་ས་ད་གི་ནང་། what is important, ཨ་ནི་ relationship of money དེ་རང་རེད་བ། ད་ངས་ repeat བྱས་ན་དགོངས་དག་ལོ། སྐུ་མཁྱེན། ག་འདྲ་ཏོག་ཙམ་དྲན་པ་ཡང་སྐྱོ་རུ་ཆགས་ཤག་ཨ་ནི་ཐག་ཤེས་མི་འདུག་ད། འདི་འདྲས་ཟེར་ར། ཨ་ནི་འོ་འདི་དྲན་པ་ཡང་སྐྱོ་ཆགས་ཤག་ད་ང་ཚོ་ལོ་ཡར་ཡར་ཡར་ལོན་ན་དྲན་པ་སྐྱོ་རུ་སྐྱོ་འགྲོ་ད། འོ་འདི་འདྲ་པོ་རེད་ཤག་ཨ་ནི་ད། ཨ་ནི་ང་རང་གི་བསམ་ཚུལ་འདྲ་པོ་ཡིན་ན་ར། པེ་ཤག་དང་ཨ་ནི་ family ག་རེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ལབ་ན། ང་རང་བསམ་ཚུལ་ད་ར། ང་རང་བསམ་ཚུལ་ར། པེ་ཤག་དང་ family གལ་ཆེ་ཤོས་ར། family རང་གལ་ཆེན་པོ་བརྩི་གི་ཡོད་ར། ང་རང་ family རང་། family གལ་ཆེན་པོ་བརྩི་གི་ཡོད་ར། ཨ་ནི་པེ་ཤག་འདི་ཞེ་དྲག་གལ་ཆེན་པོ་མ་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ར། པེ་ཤག་འདི་ sirf ཤོག་གུ་འདྲ་པོ་གཅིག་རང་མ་རེད། པེ་ཤག་འདི་ཤོག་གུ་འདྲ་པོ་རེད་ཡ། པེ་ཤག་ཤོག་གུ་རེད་ད། ད་དེང་སང་དེང་སང་མི་གི་བསམ་བློ་གཏོང་སྟངས་འདི་འགྱུར་བ་འདུག་ད། བསམ་བློ་གཏོང་སྟངས་འདི་ད་པེ་ཤག་ kamai བྱེད་ཡོད་རེད་ལབ་ཡོད་རེད་ད། པེ་ཤག་ kamai བྱེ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 ད། ཨ་ནི་ཟ་མ་ཐོབ། འཐུང་མ་ཐོབ། པེ་ཤག་ kamai རྐྱང་བྱས་བསྡད། ཨ་ནི་ last ལ་ཨ་ནི་པེ་ཤག་ཏོག་ཙམ་ཡར་འགྲོ་ར། ཨ་ནི་ག་ལེ་ག་ལེར་ ghamandi ཆགས་ཆགས་ཆགས་འདུག་ད། ཨ་ནི་མི་ borse ཆགས་ཆགས་ཆགས་འདུག་ད། འོ་ནི་འདི་འདྲ་པོ་རེད་ཡ། ང་རང་བསམ་ཚུལ་ལ་ family རང་གལ་ཆེན་པོ་མཐོང་གི་འདུག་ར། ད་ང་འདྲ་པོ་ནི་དཀའ་ལས་རྒྱག་ཡོད་མ་རེད། ཤེས་ཤེས་ར། ང་རང་གཟུགས་པོ་ཐང་པོ་ཡོད་མ་རེད། ཐང་པོ་མེད་ཙང་ང་དཀའ་ལས་ཞེ་དྲག་ཞེ་དྲག་རྒྱག་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། ནམ་རྒྱུན་འདྲ་པོ་ང་ chobe མར་ thom tam ནི་འདི་ཡོད་རེད་ད། thom tam འདི་ samar ད། chobe མར་མི་ཞེ་དྲག་ཡོད་མ་རེད། ཡར་ག་འགྲོ་ན་སྟོང་པ་རེད་བ། ཨ་ནི་ང་གཅིག་ག་ལ་ thom tam མེད་ར། dust allergy ཡོད། ཆགས་ཀྱི་འདུག་ཡ། འོ་འདི་འདྲ་པོ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ར། ཨ་ནི་ད་ག་རེ་ལབ་ཡོད་རེད་ད། ཨ་ནི་འོ་འདི་གི་ར། ད་ང་རང་བསམ་ཚུལ་ཡིན་ལབ་ས། ད་ང་པེ་ཤག་གལ་ཆེན་པོ་མཐོང་གི་མི་འདུག་ནང་མི་གལ་ཆེ་བ་མཐོང་གི་འདུག་ལབ་ས། ང་རང་ family རང་གལ་ཆེན་པོ་མཐོང་གི་འདུག་ད་མཚམས་མཚམས་ད་ནང་མི་བར་ལ་ tu tu main main ཡོང་གི་རེད། མཚམས་མཚམས་ tu tu main main ཡོང་གི་རེད་ད། tu tu main main ཡོང་ཡག་གི་ཡང་རྒྱུ་མཚན་ཡོད་རེད། རྒྱུ་མཚན་མེད་པ་འགྲོ་ཡོད་མ་རེད། མ་རེད། འོ་འདི་འདྲ་པོ་རེད། ཨ་ནི་ཁྱེད་ཚོ་ལ་དྲི་བ་བཀོད་ཡོད་པ། ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོ་སྐུ་མཁྱེན། ལན་རྒྱག་རོགས་བྱེད་ཨ་ལགས། comment ནང་བྲིས་རོགས་བྱེད་ར། པེ་ཤག་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ ki ནང་མི་གལ་ཆེ། འོ་འདི་ཁྱེད་ཚོར་དྲི་བ་བཀོད་ར། ཨ་ནི་འོ་འདི་དྲི་བ་ནང་ལ་ཨ་ནི་ཁྱེད་ཚོ་སྐུ་མཁྱེན། ལན་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་རྒྱག་རོགས་བྱེད་ལགས། ང་རང་བསམ་ཚུལ་དེ་ཁྱེད་ཚོར་ share བྱས་ར། འདི་འདྲ་པོ་རེད་ད། ད་དེང་སང་དེང་སང་པེ་ཤག་ཡོད་ན་མི་ borse ཆགས་ཆགས་ཆགས་འདུག་ར། ཨ་ནི་སོ་སོ་ད་ ghamand ཆགས་ཆགས་ཆགས་འདུག་ད། ཨ་ནི་པེ་ཤག་མང་འགྲོ་ན་ར། ཨ་ནི་སྐྱོ་པོ་ལ་མཐོང་ཆུང་བྱེད་འགྲོ་ད། སྐྱོ་པོ་ལ་བརྙས་བཅོས་བྱེད་འགྲོ་ད། འདི་འདྲས་ལབ་ཀྱི་འདུག་དེ་བྱས་ནས་ང་རང་གི་བསམ་ཚུལ་ལ་ family རང་གལ་ཆེན་པོ་མཐོང་། པེ་ཤག་ཞེ་དྲག་ཞེ་དྲག་གལ་ཆེན་པོ་མཐོང་གི་མི་འདུག་ར། པེ་ཤག་འདི་གི་ར། པེ་ཤག་འདི་མ་རེད་ད། པེ་ཤག་འདི་གི་ནོར་འཁྲུལ་མ་རེད་ད། མི་གི་བསམ་བློ་གཏོང་སྟངས་འདི་ནོར་འཁྲུལ་རེད་ཡ། པེ་ཤག་འདི་གི་ khe kush ནོར་འཁྲུལ་མ་རེད། སྙིང་རྗེ། མི་གི་བསམ་བློ་གཏོང་སྟངས། པེ་ཤག་མང་པོ་ཆགས་ན་མི་ lalchi ཆགས་ཆགས་འདུག་ད། ཨ་ནི་ lalchi ཆགས། borse ཆགས་ཆགས་ཆགས། ཨ་ནི་ ghamandi ཆགས་ཆགས་ཆགས། ཨ་ནི་སོ་སོ་གི་སྤྱོད་པ་འདི་མ་རབས་ཆགས་ཆགས་ཆགས་འགྲོ་ཡག་འོ་འདི་འདྲས་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ལགས། འོ་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ཁྱེད་ཚོ་སྐུ་མཁྱེན། ང་ལ་ comment ནང་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་བྲིས་རོགས་བྱེད་ལོ། ki པེ་ཤག་གལ་ཆེན་པོ་རེད། ki family གལ་ཆེན་པོ་རེད། ཨ་ནི་ངའི་གི་དེ་རིང་གི་བརྙན་ཐུང་འདི་དེ་རང་ཡིན་ར། གལ་སྲིད་ངའི་བརྙན་ཐུང་འདི་འདོད་བྱུང་ན་ཨ་ནི་ like, share, comment, subscribe ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་བྱེད་རོགས་བྱེད་ལོ། ཨ་ནི་ཁ་སང་། ཨ་ནི་ངའི་བརྙན་ཐུང་འདི་གང་ཐུབ་ཐུབ་ share བྱེད་རོགས་བྱེད་ལོ། share ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་བྱེད་རོགས་བྱེད་ལོ། ཨ་ནི་ངས་ public ལ་ khas དྲི་བ་བཀོད་སྐོར་དེ་རང་། public མི་མང་ལ་དྲི་བ་བཀོད་སྐོར་དེ་རང་། པེ་ཤག་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ ki family གལ་ཆེན་པོ་རེད་ལབ་ན་ར། ད་མི་ཚང་མ་གི་བསམ་བློ་གཏོང་སྟངས་གཅིག་ནི་ཤེས་ཡོད་མ་རེད། ཁ་ཤས་བསམ་བློ་གཏོང་སྟངས་ཡག་པོ་རེད། ཁ་ཤས་བསམ་བློ་གཏོང་སྟངས་ shingo མ་རེད་ཡོ། འོ་བྱས་ནས་ཚང་མ་ལ་ comment ལ་བྲིས་རོགས་བྱེད་ལོ་ང་ལ། འོ་བྱས་རེ་བ་ཡོད། ཨ་ནི་ཡ་ཡ། bye, next བརྙན་ཐུང་འདི་རང་ཚོ་གི་དྲི་བ་འདི་སྒུག་ཁྱེད་ཚོ་གི་ལན་འདི་སྒུག་བསྡད། དྲི་བ་མ་རེད་ད། ཁྱེད་ཚོ་གི་ལན་འདི་སྒུག་བསྡད། གལ་སྲིད་ཁྱེད་རང་ཚོ་ comment འདི་བྲིས་ར། ང་འདི་ལ་དཔེར་ལན་རྒྱག་ཨེ། Okay, bye. ཚང་མ་ཚེ་རིང་ལོ། ལྕགས་པོ་བྱེད། ཨ་ནི་ས་ག་ཟླ་བ་རེད། ཚང་མ་ཡ་ད་མི་གཅིག་གཅིག་ལ་གནོད་མ་སྐྱེལ་ར། ཁ་སྡིག་མ་གསོག་ར། ཨ་ནི་གཅིག་གཅིག་རྒྱབ་ལོགས་ལ་ཁ་བཏང་ཡག་འདྲ་པོ་ད་ཨ་ནི་མ་བྱེད་ར། བྱུང་ན་སོ་སོ་མ་ཎི་མང་ཙམ་སྒྲུབས་ར། སྨོན་ལམ་མང་ཙམ་རྒྱོབས། མ་ཎི་མ་ཤེས་ན་ཁྱད་པར་མ་རེད། དགེ་བ། མ་ཎི་ད་ཤེས། Okay. ད་ཞབས་བརྟན་འདྲ་པོ་ད་ཆོས་འདྲ་པོ་མ་ཤེས་ན་དགེ་བ་མང་ཙམ་བཏང་ར། དེ་རང་སོ་སོའི་སྦ་ཁུག་ལ་དཔེ་བྱེད་དེ། Okay, bye. ལྕགས་པོ་བྱེད་ལོ། ཚེ་རིང་ལོ། Bye.